Christ asomdwoe nka obi biara. Na ɛnnɛ nso ɛyɛ mo nuabaa Queen Elizabeth na mote ne nka no. Na mepɛ sɛ meka nkuranhyɛ asɛm kakra. Onua, mma w'aba mu ngu. Onua, ɛnte nisuo bebree. Onua, deɛ wofa mu biara no, Nyame mmerɛ pa mu, wobɛfiri mu. Deɛ meka ne sɛ, adwuma mu problem, awareɛ mu nsɛm, ɔno nti na woresu a, onua, ɛnsu biom. Ɛnte nisuo bebree, na ɛnkaa akyire. Nyame wɔ mmerɛ pa de ma ne mma. Nti sɛ wo deɛ mmaeɛ a, onua, ɛnka sɛ Nyankopɔn ɔnkae wo, Nyankopɔn ɛnnim wo. Nyame ɔnim wo, na wo mmerɛ na ɛnsoeɛ. Ɛno nti mesrɛ sɛ, onua, ɛnsu bebree, ɛnte nisuo bebree. Deɛ aba no nyinaa no, Nyankopɔn ɛna ɛnim. Mɛma no haw wo bebree. Obi wɔ hɔ a awoɔ nti ɔda a ɔnna, adwuma nti ɔda a ɔnna. Meka kyerɛ wo sɛ, ewiase a yɛwɔ mu no, Nyankopɔn na ɛnim deɛ ɔreyɛ. Nti sɛ wo deɛ mmaa mu a, onua, ɛyɛ a ɛntete nisuo bebree, na nya akoma pa, nya ɔtwɛn honhom na twɛn Nyankopɔn, na ɔno na ɔbɛyɛ ama wo. Bebree ɛna ɔreyɛ ama obinom. Nti saa na menim sɛ wo nso no, wo mmerɛ no so a, Nyankopɔn ɔbɛyɛ ama wo. Nti ɛnte nisuo bebree, nsu, ɛmma wo werɛ nho, ɛnni abooboo, na Nyame mmerɛ ne mmerɛ pa. Deɛ ne sɛ, onua, wobɛnya akoma pa, ahobrɛase, na woatwɛn Nyankopɔn ankasa n'anim. Na menim sɛ ɔbɛyɛ ama wo, ama wo su a woresu, abooboo a woredi, na wofa mu nyinaa no, ɔno Nyankopɔn ɔbɛgye wo so nso, ɔbɛtie wo, na ɔbɛyi wo afiri mu. Nti nsu bebree. Awareɛ no a wote ho no, amaneɛ a wofa mu nti na wosu, nsu, fa ne nyinaa fa ma Tweaduampɔn Nyame, na ɔno na ɔbɛtie wo haw no, ɔno na ɔbɛhwɛ wo haw. Adwuma bi na wopɛ na wonnya a, fa hyɛ Nyame nsa na ɔbɛyɛ ama wo. Ɛnte nisuo, ɛnka sɛ woaka akyire. Sɛdeɛ obinom ɛrekɔ no, wo wote hɔ nti na woresu. Obi deɛ a wohunu nti, ɔno nti na worete nisuo a, meka kyerɛ sɛ, onua, Nyankopɔn wɔ mmerɛ pa de ma ne mma. Sɛ wo mmerɛ nsoe a, onua, ɛnka sɛ Nyame apa wo. Ɛnka sɛ Nyame apo wo, ɔmpoo wo, ɔnim wo. Ɔse mmerɛ a woda wo na yam no, na ɔno Nyankopɔn ɔnim. Nti wo mmerɛ na ɛnsoeɛ, nti ɛnni abooboo. Ɛnni abooboo. Na deɛ wohia nyinaa, w'akoma so adeɛ nyinaa a wohia firi Nyame hɔ no, wo deɛ nya akoma pa na twɛn no, na ɔno Nyankopɔn ɔbɛyɛ ama wo suo ne wo kɔdanna nyinaa adane wo sereɛ. Ɛnni abooboo. Ɛnte nisuo bebree. Ɛnka sɛ woaka akyire, wonkaa akyire. Deɛ wofa mu nyinaa, woyɛ nipa deɛ, wobɛdwene ho. But deɛ meka kyerɛ wo sɛ, Nyankopɔn, wahu wo haw a wonam mu no, wate ne nyinaa, na ɔno, ɔyɛ ne biribiara wɔ ne mmerɛ mu. Ɔno nti na wohu no saa no. Nti ɛnni abooboo, nsu bio, na Nyame wɔ mmerɛ pa ma ne mma. Ɛno nti, deɛ wohwehwɛ nyinaa, w'akoma so adeɛ nyinaa no, Nyankopɔn ɔbɛyɛ ama wo. Ɔkɔ n'anim. Me deɛ, ɛbɛka sɛ nyɛ Nyame na ɛbɔɔ me. Nyame na ɛbɔɔ wo, but ɔwɔ mmerɛ ma obiara. Wo mmerɛ nsoe a, onua, ɛnsu. Wo mmerɛ nsoe a, onua, ɛnhaehae. Wo mmerɛ nsoe a, ɛnka sɛ Nyame ɔnnɔ wo. Ɔdɔ wo, ɛnam sɛ ɔno na ɔbɔɔ wo. Adiema mɔɔ ɛlɛtie me, adiema mɔɔ ɛlɛnea me, ɛnɛ edwirɛ ɔmo na ɔbale la a le kɛ, mmasu ko. Ɛzu bie a, yɛ boɛ. Nyamenle lɛ mekɛ kpalɛ maa sonla ko biala wɔ azɛlɛ ye azo. Saa wɔ mekɛ deɛ tɛdwule a, mmaka kɛ Nyamenle ɛkpo wɔ. Wɔ mekɛ tɛdwule a, mmaka kɛ Nyamenle ɔngulo wɔ. Na Nyamenle ɔlɛ mekɛ kpalɛ ɔmaa ɔ mra. Menli dɔɔnwo ne ala, egyima nu bɛlɛtetea. Menli dɔɔnwo ne ala yɛɛ agyalɛ mɔɔ bɛde nwolɛ la bɛlɛtetea. Adiema, meka meahile wɔ kɛ, mɔɔ ɛlɛfa nu ala amuala kɔti, Nyamenle ɛnwu ye. Ɔtɛkpole wɔ. Nyamenle tɛyele wɔ, na wɔ mekɛ tɛdwule a. Amaneɛ mɔɔ ɛlɛnwu zɔ la, Nyamenle ɔbaye wɔ yeavi nu, na ɔde atete mɔɔ ɛlɛfa nu a, Nyamenle ɔbaye wɔ yeavi nu a, na yemɔ a le kɛ, ahonle mɔɔ la wɔ nu la, wɔado ye azule nu, na wɔanyia abotane wɔahendɛ Nyamenle. Atete biala mɔɔ ɛlɛwɔ nu la, ɛzunlɛ biala mɔɔ ɛlɛsu, monle biala mɔɔ ɛlɛte la, Nyamenle ne ɔbaye wɔ yeavi nu a. Ɛhye ati mmasu, mmaka kɛ ɛ gɔnwo mɔ ɛlɛkɔ, wɔmɔ wɔha amozi. Ɛtɛkale amozi, Nyamenle lɛ mekɛ mɔɔ ɔfa ɔyɛ debie biala, ɛhye ati a ɛnwu ye zɔhane a. Ɛhye ati saa ɛnwu ye zɔhane a, mmamaa ɔyɛ wɔ ɛzulolɛ. Ɛ gɔnwo mɔɔ ɛlɛkɔ ɔ nyunlu la, mekɛ bie badwu la, adiema, ɔbahola yeaha ɛ nzi, na wɔmɔ mɔɔ ɛnee wɔ nzi la wɔahɔ nyunlu. Ɛhye ati saa ɛnwu ye kɛ ɛ gɔnwo ɛlɛkɔ nyunlu a, adiema, Nyamenle yɛɛ ɛbazɛlɛ kɛ ɔmaa ɛdawɔ noko mɔɔ ɛlɛbiza, wɔ nzuzuleɛ amuala kɔti ɛrɛla nuhua. Na mmasu. Agyalɛ mɔɔ ɛde nwolɛ, awolɛ mɔɔ ɛnnyia la ati, egyima mɔɔ ɛnnyia la ati, ɛlɛtete. Adenledulɛ mɔɔ ɛkulo kɛ ɛtu la ati, ɛlɛtete. Adiema, mebazɛlɛ wɔ kɛ, Nyamenle lɛ mekɛ maa ɔ mra. Nyamenle yɛɛ ɔze mɔɔ ɔyɛ a. Ɛhye ati mebazɛlɛ wɔ, mmasu ko. Ɛzu bie a, kyikyi Nyamenle, na ɔnga ye zɔ. Bɛse ati kpukpu a, anrɛɛ sibiedi le sukulu a, mmaa ye mraalɛ, yɛlɛfa yɛ adwenle subua ne a. Yemɔti mmaka kɛ yehɔ yemaa wɔha la ati yɛɛ ɛbazu. Mediema, mmasu ko. Mmasu ko. Bie ɛdu adenle ɛvolɛ kɛ ɛ nye. Ɔlɛtete kɛ ye kɛlata nwo. Ɔnlɛ kɛlata. Kɛ ɛnyia kɛlata na yeayɛ gyima. Ɔ gɔnwo mɔ mɔɔ ɔ nee bɛ nyinli mɔ kɔti ɛlɛkɔ. Adiema, ɔtɛkale amozi o. Ɛdawɔ yɛnwu ye zɔ, ɔtɛkale amozi. Nyamenle mekɛ le mekɛ kpalɛ. Na saa ɔka kɛ ɔbuke adenle yeamaa wɔ a, adiema, ɛdawɔ mumua ne ɔbazi ɛ nwo. Na ɛbaha kɛ, aa, mendwenle kɛ me gɔnwo mɔ ɛhɔ ɛgyakyi me, yemɔ ɛnlɛ medame. Medame noko medwule ɛke ala. Ɛhye ati mebazɛlɛ wɔ kɛ mmasu, ɔtɛkale amozi. Mmatete, mmadi abobo, na ɔtɛkale amozi. Nyamenle mekɛ yɛɛ le mekɛ kpalɛ a. Nea Sarah, nea mekɛ mɔɔ ɔnyianle abota ɔhendɛle Nyamenle. Noko Nyamenle hyɛle ye anyunyam, ɔmaa ɔnrenzɛ, ɔwole ralɛ. Ɛhye ati mebazɛlɛ wɔ kɛ, ɔtɛkale amozi ɔtɛmaa wɔ. Saa awolɛ duma ne ati a, adiema, su fɛlɛ Nyamenle. Wɔannyia bie bɔbɔ a, mmasu, ɛbu Nyamenle rɛle, ɔdaye ɔze mɔɔ le kpalɛ, yɛɛ ɔyɛ ɔ mra. Ɛhye ati ɛtɛnyianle bie a. Saa ɛ gɔnwo mɔ ɛnyia agyalɛ kpalɛ bɛde nwolɛ a, adiema, mmaka kɛ ɔha amozi o. Na wɔ mekɛ ne a ɛtɛdwule a, na ɔdwu a, ɛdawɔ mumua ne ɔbazi ɛ nwo. Saa ɛ gɔnwo bie ɛlɛyɛ gyima, na saa wɔannyia bie a, adiema, mmasu. Wɔ mekɛ ɛtɛdwule a, na Nyamenle lɛ mekɛ kpalɛ fa maa ɔ mra. Yɛdayɛ dɔɔnwo ne Africa maanle yɛwɔ la, ɛnee ɛnwu yɛ dabelɛ nu, ɛnwu yɛ dilɛ nu a, ɛnee ɔyɛ hon, ɛnee ɔyɛ alɔbɔlɛ. Noko Nyamenle se, ɔnam kɛ mekɛ ne mɔɔ ɛla ɛ nli akunlu la, ɛnee ɔze wɔ. Na ɛ ti enrinli mɔɔ gua ɛ ti zo la, ɔze ye dodo la. Ɛhye ati yɛdayɛ zɛhae mɔ bie, ɛnɛ bɛnwu yɛ zɛhae a. Ɛhye ati mmasu na ɔtɛkale amozi. Saa Nyamenle hola yɛ maa mmie mɔ a, adiema, ɔbayɛ amaa ɛdawɔ noko. Ɛhye ati mɔɔ melɛka meahile wɔ kɛ, mmasu, kyikyi ɛ nye mɔ anu. Nyamenle lɛ nzuzulɛ kpalɛ fa maa sonla. Ɛhye ati maa bɛmaa yɛnyia abotane yɛhendɛ Nyamenle. Na ɔbayɛ ye avi amaa yɛ. Menli dɔɔnwo ne a bɛlɛsu a, ɔnam kɛ bɛtɛnyianle agyalɛ. Menli dɔɔnwo noko yɛdi agyalɛ bo. Noko akee bɛlɛtete a. Menli dɔɔnwo yɛlɛsu bɛakpondɛ awolɛ. Bɛnnyia, ɛhye ati bɛlɛdi nyane. Menli dɔɔnwo noko yɛwo a, noko bɛlɛdi atete kɛ nzɔne ati yɛɛ bɛwole a. Ɛhye ati mɔɔ melɛka meahile wɔ la, saa wɔ deɛ tɛbale a mmapele. Na ɛ gɔnwo deɛ mɔɔ ɛra la, amaneɛ mɔɔ ɔlɛfa nu ɔdaye a ɔze a, na ɛnze la ati ɔ. Adiema, mmasu. Kyikyi ɛ nye mɔ anu, wɔ deɛ ɔ. Ɛnee ɛyɛ du dededede. Na ɛnwu kɛ ɛnɛ yenyia agyalɛ kpalɛ na ɔde nwolɛ a, bɔ mpae maa ye, na Nyamenle babuke adenle amaa ɛdawɔ. Ɔde bɔ mpae maa ye, na Nyamenle babuke adenle amaa ɛdawɔ. Ka awerɛkyekyelɛ edwɛkɛ to ɛ nwo zo. Mmadi nyane, mmasu. Dahuu biala maa ɛ nye ɛlie. Kɛzi mɔɔ ɛde biala la, maa ɛ nye ɛlie. Bɛnriandi la, twea yɛɛ nriandile o. Noko ɛnwɔnra, ɔdiale bɛtɛbɛtɛ dedee la, ɔdaye ɔdwule yɛnga lɔ. Ɛhye ati mebaha meahile wɔ kɛ, saa ɛ gyakɛ bɔbɔ le sinli bɔbɔ a, adiema, da ɔ Nyamenle ase. Saa ɛ sa ko ɛpɛ bɔbɔ a, da ɔ Nyamenle ase. Saa ɛle mumule, saa ɛle anyezinli a, da ɔ Nyamenle ase. Mɔɔ Nyamenle kulo la yɛɛ ɔyɛ a. Ɛhye ati mebazɛlɛ wɔ kɛ, mmasu ko, mmatete menli bieko, na Nyamenle mekɛ yɛɛ le mekɛ kpalɛ a. Adiema mɔɔ ɛlɛtie me, adiema mɔɔ ɛlɛnea me la, ɛnɛ nkulanhyɛ edwɛkɛ ekyi mɔɔ mefa memaa wɔ la, yemɔ a le kɛ, mmasu ko. Mmaka kɛ ɛ gɔnwo awolɛ ti, ɔ deɛ tɛla wɔ awolɛ ti ɛlɛsu. Ɛnle sonla mgbane, Nyamenle a bɔle wɔ a. Ɔsiane ti a kɛ ɔse yebɔ yɛ kɛ ɔdaye mumua ne ɔ sɛso. Mɔti mmaka kɛ wɔyɛ sonla mgbane. Na ɔtɛkale amozi. Na ɔtɛkale amozi ɔtɛmaa wɔ. Nyamenle mekɛ kpalɛ nu, ɔbahyɛ ɔ nwo anyunyam yeamaa wɔ, na ɛdawɔ ɛ nye balie, na wɔava nase wɔamaa Ɛdankɛma Nyamenle, wɔaha kɛ ɔdaye yɛ a. Ɔsiane ti a kɛ ɛnyianle abotane ne nzɔne, ɛhendɛle. Mɔti, mebazɛlɛ wɔ kɛ, mmate mɔɔ ɛse nu, mmasu, mmadi abobo. Mmamaa ɛ nloa anu edwɛkɛ wa, mmatendɛ dɔɔnwo, adiema, to ɛ nloa nu naleka. Mmamaa ɛ nloa anu edwɛkɛ guagua zo. Mmaka wɔ edwɛkɛ ɛkɛhile menli, na kendɛ Nyamenle. Ka kile Nyamenle, saa efi kɛ ɛtendɛ a ɔnde a, adiema, ɛnnwu Nyamenle la ati ɛlɛsu a, fa ebia sie ɛ nyunlu, na tendɛ ka kile. Ka kile kɛ Awulae, saa ɛbɔle me kɛ ɔde wɔ sɛso, na kɛmɔti a kɛ amaneɛ nee atete ɛhye me nloa nu a, na ɔdaye Nyamenle ɔbadie wɔ, na ɔbayɛ amaa wɔ. Na ɛdawɔ mumua ne, ɛ nye balie. Ɔrale wula Nyamenle nu, na su fɛlɛ, na ɔdaye a ɔbɔle wɔ a. Ɔsiane ti a kɛ ɔse, ɛle mogya dɔkɛ bɔbɔ mɔɔ la ɛ nli akunlu la, ɔdaye Nyamenle ɔze wɔ. Boni bieko a ɛkpondɛ a? Adiema, mebala wɔ ase, adiema Queen Elizabeth, ɛnɛ bɛdie ɔ ne. Meda bɛ ase, meyɛ bɛ mo. Mebazɛlɛ wɔ kɛ saa ɛkɔ YouTube na ɛnea a, ɛ sa fema zo, bɛhɛlɛ subscribe wɔ ɛkɛ. Anrɛɛ bɔ zo, na ɛbɔ zo a, dɔnle noko bara, ɔdaye noko bɔ zo, na debie biala mɔɔ mebayɛ la, adiema, ɔbayɛ ye ala na wɔanlea. Na wɔava nu a mma mgbalɛ ekyi mɔɔ wɔ nu a, ɛhye ati mɔɔ meka meahile wɔ kɛ, kyekye ɛdawɔ mumua ne ɛ nwo rɛle. Mmasu ko, mmadi abobo, na Nyamenle lɛ mekɛ kpalɛ fa maa ɔ mra. Mehra bɛ, kenle fofolɛ zo a yɛbayia.